ܫܠܡܐ ܥܠܘܟܘܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܝ ܡܘܚܒ̈ܐ. ܓܘ ܚܠܩܬܐ ܕܥܒܪܐ ܚܙܐ ܠܢ ܒܘܬ ܣܘܥܪܢܐ ܘܣܘܪܥܦܐ ܕܝܗ ܓܘ ܙܒܢܐ ܕܩܐܡ. ܒܬܪܝ ܦܨܠ̈ܐ ܚܙܝܐ ܠܢ، ܐܢܐ ܘܕܝܢ، ܥܝܕܝܐ ܘܣܘܥܪܢܝܐ. ܘܐܕܝܐ ܒܬ ܫܪܚ ܡܢ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܒܙܒܢܐ ܕܥܒܪ، ܓܘ ܓܓܠܐ ܕܣܘܪܥܦܐ ܕܣܘܥܪ̈ܢܐ ܗܠܒܬ. ܙܒܢܐ ܕܥܒܪ ܝܥܢܝ زمن الماضي، past tense. ܙܒܢܐ ܕܥܒܪ ܟܐ ܡܘܕܥ ܠܚܕ ܥܒܕܐ ܝܢ ܐܝܟܢܝܘܬܐ ܕܗܘܝܐ ܝܢܐ ܝܢ ܟܐ ܗܘܝ ܗܘܘ ܒܚܕܐ ܥܕܢܐ ܥܒܪܬܐ. ܘܐܗܐ ܙܒܢܐ ܐܫܬܐ ܦܨܠ̈ܐ ܝܠܗ، ܐܘܐ ܐܫܬܐ ܦܨܠ̈ܐ ܐܝܬ ܠܗ. ܩܐܡ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܬܪܝ ܦܨܠ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܐܗܐ ܕܥܒܪ، ܕܥܬܝܕ ܡܩܠܝܬܐ، ܐܝܬ ܠܗ ܐܫܬܐ ܦܨܠ̈ܐ. ܐܢܐ ܘܕܝܢ ܝܢܐ ܥܝܕܝܐ، ܣܘܥܪܢܝܐ، ܡܬܚܡܐ، ܡܫܝܛܐ، ܠܐ ܡܬܚܡܐ، ܡܩܕܡܐ، ܪܚܝܩܐ. ܘܓܘ ܕܐܢܐ ܚܠܩܝ̈ܬܐ ܕܒܐܬܝܐ ܝܢܐ ܒܬ ܚܙܚ ܠܗܘܢ ܟܠܗ ܐܢܐ، ܐܢ ܡܪܝܐ ܒܣܡܐ ܠܗ. ܫܪܚ ܒܕܥܒܪ ܥܝܕܝܐ، ماضي غير التام، past imperfect. ܐܗܐ ܕܥܒܪ ܟܐ ܪܡܙ ܠܚܕ ܥܒܕܐ ܝܢ ܐܝܟܢܝܘܬܐ ܕܟܐ ܗܘܝ ܗܘܘ ܒܥܕܢܐ ܕܥܒܪܬܐ ܝܠܗ، ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܝܢ ܗܡܫܐ. ܘܟܐ ܦܐܫ ܛܘܪܨܐ ܡܢ ܙܒܢܐ ܕܩܐܡ ܥܝܕܝܐ. ܚܙܝ ܐܠܗ، ܙܒܢܐ ܕܩܐܡ ܥܝܕܝܐ ܟܐ ܦܐܫ ܛܘܪܨܐ ܡܢܗ، ܐܝܢܐ ܟܐ ܡܙܝܕܚ ܐܠܗ ܐܗܐ ܝܕܥܐ ܘܐ، ܗܐ ܬܠܝܩܬܐ ܘܘ ܙܩܦܐ ܐܠܦ، ܩܐ ܟܠ ܦܪܨܘܦܐ، ܫܒܘܩ ܡܢ ܦܪܨܘܦܐ ܬܠܝܬܝܐ ܣܓܝܐܢܝܐ، ܕܟܐ ܡܙܝܕܚ ܘܘ ܡܢ ܓܒ ܗܘܐ ܐܠܗ. ܝܥܢܝ ܡܢ ܙܒܢܐ ܕܩܐܡ ܥܝܕܝܐ، ܗܘ ܕܝܗܘܐ ܐܝܬ ܠܗ ܗܘ prefix ܝܢ ܝܕܥܐ ܕܩܕܡ ܡܢܗ ܟܐ ܡܬܚ ܕܝܠܗ ܟܐ، ܘܚܪܬܐ ܥܡ ܣܘܥܪܢܐ، ܣܘܥܪܢܐ، ܥܩܪܐ ܕܣܘܥܪܢܐ، ܡܙܝܕܬܐ ܐܠܗ ܐܬܘܬܐ ܦܪܨܘܦܝܬܐ. ܐܝܟ ܕܒܝܕܥܝܐ ܝܬܘܢ، ܡܨܝܬܘܢ ܕܥܪܝܬܘܢ ܐܠܗ ܚܙܝܬܘܢ ܠܗ ܐܗܐ، ܘܡܙܝܕܝܬܘܢ ܚܕ ܘܐ ܐܠܗ، ܒܬ ܗܘܐ، ܒܬ ܡܨܝܬܘܢ ܒܕܐܗܐ ܛܪܨܝܬܘܢ ܙܒܢܐ ܕܥܒܪ ܥܝܕܝܐ. ܘܠܐܟܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܠܘܚܐ ܕܝܘܢ ܡܬܘܝܐ، ܒܫܩܠܐ ܝܘܢ ܬܠܬܐ ܛܘܦܣ̈ܐ ܕܣܘܥܪ̈ܢܐ. ܩܐ ܬܠܝܬܝܐ ܫܠܡܐ ܒܫܩܠܐ ܝܘܢ ܛܘܦܣܐ ܕܚܒܪܐ ܝܢ ܣܘܥܪܢܐ ܟܬܒ، ܘܬܠܝܬܝܐ ܟܪܝܗܐ، ܒܟܠ ܦܨܠܗ ܗܠܒܬ ܬܠܝܬܝܐ ܟܪܝܗܐ، ܛܘܦܣܐ ܒܫܩܠܐ ܝܘܢ ܣܘܥܪܢܐ ܗܘܐ، ܘܩܐ ܐܪܒܥܝܐ ܫܠܡܐ ܘܟܪܝܗܐ ܠܝܬ ܬܦܘܬ، ܛܘܦܣܐ ܝܠܗ ܗܡܙܡ. ܘܐܢܐ ܬܠܬܐ ܛܘܦܣ̈ܐ ܒܬ ܡܦܠܚܢ ܠܗ ܩܐ ܙܒܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܬܠܝܬܝܐ ܫܠܡܐ، ܟܐ ܟܬܒܢ ܝܠܗ ܥܝܕܝܐ، ܩܐܡ ܥܝܕܝܐ. ܡܙܝܕܚ ܐܠܗ ܘܐ، ܦܐܫ ܟܐ ܟܬܒܢ ܗܘܐ، ܦܝܫܠܗ ܕܥܒܪ ܥܝܕܝܐ، ܟܐ ܟܬܒܢ ܗܘܐ. ܝܥܢܝ ܓܘ ܚܕܐ ܥܕܢܐ ܕܥܒܪܬܐ ܝܠܗ ܟܐ ܟܬܒܢ ܗܘܐ. ܟܐ ܟܬܒܢ ܓܘ ܥܕܢܐ ܕܐܕܝܐ، ܟܐ ܟܬܒܢ ܗܡܫܐ ܝܢ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ، ܚܕ عادة ܝܠܗ ܟܣܠܝ ܟܐ ܟܬܒܢ ܐܢܐ. ܟܐ ܟܬܒܢ ܗܘܐ، ܠܐ، ܐܝܢܐ ܕܥܒܪ. ܘܐܢ ܦܪܨܘܦ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܗܪ ܗܘ ܡܢܕܝ، ܐܚܟܝ ܘܐ ܒܬ ܡܙܝܕܚ ܐܠܗ. ܟܐ ܟܬܒܢ ܗܘܐ ܩܐ ܢܩܒܐ، ܟܐ ܟܬܒܬ ܗܘܐ، ܟܐ ܟܬܒܬ ܗܘܐ، ܟܐ ܟܬܒ ܗܘܐ، ܟܐ ܟܬܒܐ ܗܘܐ، ܟܐ ܟܬܒܚ ܗܘܐ، ܟܐ ܟܬܒܝܬܘܢ ܗܘܐ، ܟܐ ܟܬܒܝ ܘܘ، ܡܢ ܓܒܐ ܕܐܠܦ ܘܘ ܐܚܪܬܐ، ܟܐ ܟܬܒܝ ܘܘ. ܗܪ ܗܕܟ ܙܐ ܬܠܝܬܝܐ ܟܪܝܗܐ، ܟܐ ܗܘܢ ܝܠܗ ܥܝܕܝܐ، ܟܐ ܗܘܢ ܗܘܐ، ܝܠܗ ܥܝܕܝܐ ܩܐܡ، ܟܐ ܗܘܢ ܗܘܐ ܥܝܕܝܐ ܕܥܒܪ. ܟܐ ܗܘܢ، ܟܐ ܗܘܝܢ ܗܘܐ ܢܩܒܐ، ܟܐ ܗܘܬ ܗܘܐ ܐܘܪܙܐ، ܟܐ ܗܘܝܬ ܗܘܐ ܐܢܬ ܢܩܒܐ، ܟܐ ܗܘܝ ܗܘܐ ܗܘ، ܟܐ ܗܘܝܐ ܗܘܐ ܗܝ، ܟܐ ܗܘܚ ܗܘܐ ܐܚܢܢ، ܟܐ ܗܘܝܬܘܢ ܗܘܐ ܐܚܬܘܢ، ܟܐ ܗܘܝ ܗܘܘ ܐܢܝ. ܪܒܝܥܝܐ، ܗܡܙܡ، ܟܐ ܗܡܙܡܢ، ܩܐܡ ܥܝܕܝܐ، ܟܐ ܗܡܙܡܢ ܗܘܐ، ܕܥܒܪ ܥܝܕܝܐ. ܟܐ ܗܡܙܡܢ ܗܘܐ، ܟܐ ܗܡܙܡܬ ܗܘܐ، ܟܐ ܗܡܙܡܬ ܗܘܐ، ܟܐ ܗܡܙܡ ܗܘܐ، ܟܐ ܗܡܙܡܐ ܗܘܐ، ܟܐ ܗܡܙܡܚ ܗܘܐ، ܟܐ ܗܡܙܡܝܬܘܢ ܗܘܐ، ܟܐ ܗܡܙܡܝ ܗܘܘ. ܣܢܐܝ ܝܠܗ. ܐܬܚ ܠܕܥܒܪ ܣܘܥܪܢܝܐ، ماضي المستمر، past continuous. ܘܐܗܐ ܕܥܒܪ ܣܘܥܪܢܝܐ ܟܐ ܡܘܕܥ ܠܚܕ ܥܒܕܐ ܕܒܗܘܝܐ ܝܗܘܐ ܕܥܒܪ ܐܝܡܢ ܕܚܕ ܥܒܕܐ ܐܚܪܢܐ ܗܘܐ ܠܗ. ܐܗܐ ܕܥܒܪ، ܐܗܐ ܣܘܥܪܢܐ، ܐܗܐ ܐܝܟܢܝܘܬܐ، ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܒܗܘܝܐ ܝܗܘܐ، ܗܠܐ مستمر ܝܗܘܐ ܒܗܘܝܬܐ، ܐܝܡܢ ܕܚܕ ܥܒܕܐ ܐܚܪܢܐ ܗܘܐ ܠܗ. ܘܟܐ ܦܐܫ ܛܘܪܣܐ ܡܢ ܙܒܢܐ ܕܩܐܡ ܣܘܥܪܢܝܐ. ܐܘܦ ܐܘ ܡܐܟ ܥܝܕܝܐ ܟܐ ܦܐܫ ܛܘܪܣܐ ܡܢ ܩܐܡ ܕܝܗ، ܡܢ ܣܘܥܪܢܝܐ، ܡܢ ܩܐܡ ܣܘܥܪܢܝܐ. ܘܟܐ ܡܙܝܕܚ ܥܠ ܩܐܡ ܣܘܥܪܢܝܐ ܕܝܗ ܝܕܥܐ ܗܘܐ. ܐܘܦ ܐܘ ܗܪ ܡܐܟ ܥܝܕܝܐ. ܗܘܐ ܩܐ ܟܠ ܦܪܨܘܦܐ ܫܒܘܩ ܡܢ ܦܪܨܘܦܐ ܬܠܝܬܝܐ ܣܓܝܐܢܝܐ ܟܐ ܡܙܝܕܚ ܘܘ ܡܢ ܓܒܐ ܕܗܘܐ. ܝܥܢܝ، مثلا، ܟܐ ܐܡܪܚ ܕܘܟ ܐܡܪܐ ܠܐܟܐ ܒܟܬܒܐ ܝܘܢ ܝܠܗ ܩܐܡ ܣܘܥܪܢܝܐ. ܒܟܬܒܐ ܝܘܢ ܗܘܐ، ܗܘܐ ܠܗ ܕܥܒܪ ܣܘܥܪܢܝܐ. ܐܗܐ ܠܐܟܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܕܥܒܪ، ܐܝܬܢ ܚܕ ܦܨܠܐ ܐܚܪܢܐ ܕܝܗ ܗܪ ܩܕܝܡܐ، ܟܐ ܓܕܡܚ ܠܗ ܩܐ ܗܣܢܝܘܬܐ ܕܪܬܡܬܐ ܘܗܡܙܡܬܐ. ܒܟܬܒܐ ܝܘܢ ܟܠ ܚܕ ܡܢܝܗܝ ܕܐܝܬ ܠܗ ܐܗܐ ܩܕܝܡܘܬܐ ܡܨܚ ܓܕܡܚ ܠܗ ܚܘܬܗ. ܘܡܬܘܒܐ ܝܘܢ ܚܒܪܐ ܓܡܠ. ܐܝܟ ܕܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܠܘܚܐ. ܬܠܝܬܝܐ ܫܠܡܐ ܟܬܒ ܗܪ ܡܢܕܪܫ ܐܝܟ ܕܫܩܠܝ ܗܪ ܗܘ ܣܘܥܪܢܐ ܕܓܘ ܕܗܘ ܕܩܕܡ ܡܢܗ. ܘܬܠܝܬܝܐ ܟܪܝܗܐ ܗܘܐ، ܐܪܒܥܝܐ ܫܠܡܐ ܘܟܪܝܗܐ ܗܡܙܡ. ܒܬ ܐܡܪܚ ܒܟܬܒܐ ܝܘܢ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ، ܐܢ ܟܠܚ ܠܐܟܐ ܒܟܬܒܐ ܝܘܢ، ܐܗܐ ܝܠܗ ܩܐܡ ܣܘܥܪܢܝܐ. ܒܟܬܒܐ ܝܘܢ ܗܘܐ، ܦܝܫܠܗ ܕܥܒܪ ܣܘܥܪܢܝܐ. ܗܪ ܗܕܟ ܙܐ ܩܕܝܡܐ ܕܝܗ ܒܬ ܗܘܐ ܒܟܬܒܐ ܝܘܢ ܗܘܐ. ܐܚܪܢܐ ܠܐ ܐܡܪܚ ܒܟܬܒܐ ܝܘܢ ܗܘܐ، ܐܝܢܐ ܒܬ ܓܕܡܚ ܠܗ ܡܘܕܝ، ܐܠܦ ܒܬ ܫܩܠܚ ܠܗ، ܝܘܕ ܘܘ ܙܐ ܒܬ ܫܩܠܚ ܠܗ، ܢܘܢ ܒܬ ܡܝܬܚ ܠܗ، ܫܝܚ ܠܗ ܥܡ ܒܝܬ. ܘܒܝܬ ܒܬ ܙܠܡܐ، ܙܩܦܐ ܕܝܗ ܒܬ ܗܘܐ ܙܠܡܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܚܕ ܠܙܝܡܘܬܐ ܕܪܬܡܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܒܟܐܦܐ. ܒܟܬܒܐ ܝܘܢ ܗܘܐ. ܗܪ ܗܕܟ ܩܐ ܢܩܒܐ، ܕܝܠܗ ܒܟܬܒܐ ܝܘܢ ܗܘܐ، ܒܬ ܗܘܝܐ ܒܟܬܒܐ ܝܘܢ، ܒܟܬܒܐ ܝܘܢ ܗܘܐ. ܝܘܢ، ܐܝܐ ܐܘ ܦܬܚܐ ܒܬ ܐܬܐ ܩܐ ܒܝܬ ܪܟܝܟܬܐ. ܒܟܬܒܐ ܝܘܢ ܗܘܐ. ܒܟܬܒܐ ܝܘܬ ܗܘܐ، ܩܕܝܡܗ ܝܠܗ ܒܟܬܒܐ ܝܘܬ ܗܘܐ. ܒܟܬܒܐ ܝܘܬ ܗܘܐ، ܒܟܬܒܐ ܝܘܬ ܗܘܐ، ܒܬ ܗܘܐ ܒܟܬܒܐ ܝܘܬ ܗܘܐ. ܒܟܬܒܐ ܝܘܬ ܗܘܐ، ܒܬ ܗܘܐ ܒܟܬܒܐ ܝܘܬ ܗܘܐ. ܘܐܝܢܐ ܦܪܨܘܦܐ ܬܠܝܬܝܐ، ܐܢ ܕܟܪܢܝܐ، ܐܢ ܢܩܒܬܢܝܐ، ܠܝܬ ܠܗܘܢ ܩܕܝܡܐ، ܣܒܒ ܐܢܝ ܗܪ ܓܢܝܗܝ ܩܕܝܡܐ ܝܢܐ. ܒܟܬܒܐ ܝܗܘܐ، ܒܟܬܒܐ ܝܗܘܐ. ܒܟܬܒܐ ܝܘܚ ܗܘܐ، ܒܟܬܒܐ ܝܘܚ ܗܘܐ ܩܕܝܡܐ ܕܝܗ. ܒܟܬܒܐ ܝܬܘܢ ܗܘܐ، ܒܟܬܒܐ ܝܬܘܢ ܗܘܐ ܝܥܢܝ، ܒܬ ܗܘܐ ܒܟܬܒܐ ܝܬܘܢ ܗܘܐ. ܘܒܟܬܒܐ ܝܗܘܐ ܘܗܪ ܗܘ ܒܟܬܒܐ. ܗܪ ܗܕܟ ܙܐ ܟܪܝܗܐ، ܒܗܘܝܐ ܝܘܢ ܗܘܐ، ܒܬ ܗܘܐ ܒܗܘܝܐ ܝܘܢ ܗܘܐ. ܒܗܘܝܐ ܝܘܢ ܗܘܐ، ܒܬ ܗܘܐ ܒܗܘܝܐ ܝܘܢ ܗܘܐ. ܒܗܘܝܐ ܝܘܬ ܗܘܐ، ܒܬ ܗܘܐ ܒܗܘܝܐ ܝܘܬ ܗܘܐ. ܒܗܘܝܐ ܝܘܬ ܗܘܐ، ܒܬ ܗܘܐ ܒܗܘܝܐ ܝܘܬ ܗܘܐ. ܒܗܘܝܐ ܗܘܐ، ܒܗܘܝܐ ܝܗܘܐ، ܒܗܘܝܐ ܝܗܘܐ، ܒܗܘܝܐ ܝܗܘܐ، ܒܗܘܝܐ ܝܘܚ ܗܘܐ، ܒܗܘܝܐ ܝܘܚ ܗܘܐ، ܒܬ ܗܘܐ ܒܗܘܝܐ ܝܘܚ ܗܘܐ. ܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܚܕܟܡܐ ܟܬܘܢܘܬܐ ܝܢܐ، ܐܝ ܩܕܝܡܐ ܕܝܗ ܪܒܐ ܒܘܫ ܗܣܢܝܐ ܝܠܗ ܩܐ ܪܬܡܐ. ܒܗܘܝܐ ܝܘܚ ܗܘܐ، ܒܬ ܗܘܐ ܒܗܘܝܐ ܝܘܚ ܗܘܐ. ܒܗܘܝܐ ܝܬܘܢ ܗܘܐ، ܒܬ ܗܘܐ ܒܗܘܝܐ ܝܬܘܢ ܗܘܐ. ܒܗܘܝܐ ܗܘܐ، ܒܗܘܝܐ ܗܘܐ. ܗܪ ܗܕܟ ܙܐ ܐܪܒܥܝܐ، ܗܡܙܘܡܐ ܘܢ، ܐܗܐ ܝܠܗ ܥܝܕܐ، ܣܘܥܪܢܝܐ ܩܐܡ، ܗܡܙܘܡܐ ܘܢ ܗܘܐ ܒܗܘܐ ܕܥܒܪ. ܐܗܐ ܗܘܐ، ܐܝܡܢ ܕܐܬܝܐ ܒܬܪܗ ܒܬ ܥܒܕܐ ܠܗ ܕܥܒܪ. ܩܕܝܡܐ ܕܝܗ ܦܘܬ ܠܗ ܩܕܝܡܐ، ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܡܢ ܓܒܐ ܕܗܡܙܘܡܐ ܘܢ ܗܘܐ، ܒܬ ܐܡܪܚ ܗܡܙܘܡܢ ܗܘܐ، ܗܡܙܘܡܢ ܗܘܐ، ܗܡܙܘܡܢ ܗܘܐ. ܘܟܠܢ ܐܚܪ̈ܢܐ ܗܪ ܗܕܟ. ܠܐܟܐ ܒܬ ܟܠܢ ܡܢ ܣܒܒ ܥܒܪܘܢ 11 دقيقة ܐܕܝܐ ܙܘܕܐ، ܠܐ ܒܥܝܢ ܫܪܢ ܒܝܕ ܗܘ ܐܚܪܢܐ ܡܢ ܣܒܒ ܫܩܠ ܥܕܢܐ. ܒܚܙܢ ܠܘܟܘܢ ܓܘ ܚܠܩܬܐ ܕܒܐܬܝܐ ܝܠܗ، ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ.